Ita haree katak ita-nia partisipasaun feto iha Parlamentu Nasionál iha Timor-Leste ne'e di'ak tebes. I nia okupa númeru ne'ebé di'ak tebes iha ita-nia rejiaun Ázia ninian mós. Iha, maibé ita iha nivel suku, iha nivel governasaun lokál ninian, ho komunitáriu, ita iha númeru ke sei ki'ik. Iha suku, ita bele hatete dehan progresu ne'e la'ós de'it iha Iha xefe suku, xefe aldeia, kompara ho eleisaun sira ne'ebé akontese antes. Ezemplu, iha eleisaun 2009 nian ne'e, ita iha de'it feto iha suku ne'e iha porsentu 2 de'it. Maibé, iha eleisaun ne'ebé foin daudauk liubá, ita hala'o iha 2000 ida ikus nian ne'e, ita iha sa'e ba 5%, husi númeru xefe suku feto ne'e hitu de'it, sa'e ba 21. Oh, 11, sa'e ba 21. Depois husi be xefe aldeia 22, sa'e ba 93. Entaun progresu ne'e iha. Agora ita hakarak apoiu sira, atu apoiu sira avansa atu bele, ida, sira bele, sira iha ho sira-nia esperiénsia sira bele kandidata fali. Segundu, bele influensia feto maluk sira seluk, feto potensiál sira seluk atu partisipa. Ita hakarak tren ne'ebé iha, tren persentajen ne'ebé muda maske oituan ne'e, ita hakarak, iha, atu hakarak dehan tren ne'e, ita kontinua. Kontinua tan iha eleisaun períodu ne'ebé mai ne'e, karik la aumenta barak, maibé tenke aumenta oituan, pelumenus mantein. Labele tun husi númeru atinjimentu ne'ebé agora ita iha tiha ona. Sin, DJ. Lei rasik mós fó dalan ba feto, maibé ita haree katak sistema patriarkál ne'e sei taka dalan nafatin ba feto sira, liuliu ba feto desizaun nian. Oinsá husi sé nia haree mós ba iha ne'e. Agora, ida-ne'e ita fila ba oportunidade komunidade atu bele simu feto ida lidera sira ka lae. Ita ko'alia kona-ba hili feto ida sai xefe suku no feto ida sai xefe aldeia. Ne'e iha suku sira ne'ebé kuandu sira hili feto ida sai sira xefe suku signifika komunidade ou sosiedade ne'e prontu ona, prontu simu feto ida atu lidera sira. Entaun, mudansa ne'ebé presiza halo, ita sempre halo hanesan diseminasaun informasaun ho komunidade lokál sira, atu ho meiu sira liuhusi feto potensiál sira, atu prepara katak, atu feto ka mane, se nia iha kualidade, nia iha kapasidade, ita komunidade bele fó fiar ba nia atu nia bele lidera ita-nia suku. La tenke ser lideransa ida ba ita